Wext ver yo lacek vun, laj xu wasî kir. Vun, oğul vun, hîrê her çî vun, bawerî bide mekir. Vun, yo vun, her qala xu cinê xu ra mevaj. Diyin vun, eqrebay xu duşmenatî mekir. Hîrin vun, hukmatî dostayî mekir. Neyse, na zamo ser şun, bay kî mero. O yo roj yo kavir sira birnun, kefen kun, bin ezin pê ambar. Bin ezin pê ambar, cinî vun, cinî vun. Kek vun, roj şawir, numay eşrepê, vun, ma inî meyit bêrî o jad bilim. Vun, vay ero, vallahi, xora ge en roj vun. Demek tu mêrik şer kişt, ez şen gerê tu ken. Vun, la cinî vun, gerê merî mekir vun. Nail meyil hukmat me xeneqnun, nail meyil tim vun. Vana ne, neyse, şuna paşay, gerê kena. Paşa yo, dela, da sonra heves kira şawir, vun, şirey big biyer. Yen neyse na, lacek tepşir gin bin, bin ezin dar ağacı. Bin ezin dar ağacı, o kindir ken xirkayı, sadarın bina, o hendi akraba yemin normalde dar ağacı gere, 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 gere. Paşa yalvarmış bir, paşa vun ne, o merdim kişi sücü vun alaknayış. Teslim kena, lacek ondan sonra veren, hani kursi bira kaş kenin, hani xelqin. Vun, paşa, paşa vun. Gerek yo merdim ifadeyê bigir. Ama ki bixeler. Vun, xey ifade tu çina vun, tamam, cinî me gerê mi kew, ama merdim kişt. O beş pê ambar, heşî ven, neyin nesi yo, kumu, bi çi kişto? Neyse na, paşa hoca ayleri ondan sonra da heves kir ama şirey bir bir. Neyse na, şun yin ol. Aka zere kefendi yo pê ambar. Bro di gir mu vera. Kefendi ake vera ki o kavir. Paşa vun, ya, vun, qet pê me kay ken? El çi vun tu el? Vun, e, wasît bay mi, vun, mi yo deneme viraşt. Mi tu dostayî kerd. Mi akraba xu duşmenayî kerd. Vun, her qaliz mi cinîya vay. Vun, va êre weno, akraba sağlama.